Hi guys, ako kumríksudung silo anu video so, silo ngolu lendung, ngok ajon kolang, ngok ajonko sé Drone Takar é. Hello. Hi, hi, Drone Takar YouTube channel dé sé bí. Odokké bím ngo airupé toyato 1, 2, 1.5 ghontako ikang. Odokké silo bíkké nani lokké. Ngoluk mane nani lok mane, omako lok mane, silo. Gídak bona silo. Aidang na odokké silo dampé gíla idung. Oyo baka tani. Deobar mane silo deobar longé sokké college bondo, mane, office bondo, video banai na silo. Tini Mile topé gíyé, odokké supak ngolu tokap gípoyé. Amnan luparakku onai dogelang ngolu Tini Mile to gíyé odokké, January silo last bosi nei. 30 tarik. 30 tarik. Na silo 31 sanggitan. Na, silo ma 31. 31 ma. Last second é bona silo, odokké silo airu ngolu jagalok gíyé, odokké nolu katil dutoka, video sém skip mapé, odokké supak ngolu gípo laboi kai. Airu kangkanda jaga sé. Katil dutoka nolu. Píranyébong. Ngolu supak pítobong, odokké supak alo ki ajok tonsolo bisa pai, tulu side la idung. Nolu katil dutoka, léngkanyé. You are my first love. सबसे तुमको देखा है, मैंने खुद को जाना है. Ké ngolu dogel gídung kubong, dogel gíkula sé jaga so dung, supak ajok rest ladung, ekdom kume gorong kudung, so ajok ekdom asar domanna dubo na so, sokké supak ngolu ako gíyé Tini Mile ghat topé, odokké nolu katil dutoka, video sém skip mapé. Ké dugla dugla ngolu sé jaga so pítobong, sé jaga sé Nahor Sile émtak ai. Nahor Sile émtak sé jaga sé, odokké airup kangkanda jaga sé, odokké ngolu odokké airup píranyébong Tini Mile ghat dopé, nolu katil dutoka, video sém skip mapé. Odokké supak ngolu gílaboi, odokké katil dutoka, píranyébong. Nolum sin léngkanyé Tini Mile ghat dé. Odokké píran supak bike sém dungmata bo. Píranyébong. Oi, hoi, hoi. Jaga sé ekdom rasta olop beya hoise aru ei ekdom haima biru bong lamba. Kabu tu sani gul gura, odokké silo picnic donna tuk tuk di tuk maji nolum léngkan biyé, katil dutoka, video kídí sém skip mapé. Odokké ei. Moja, moja, moja kalo to ngok channel ni kabilang nolu ako. Drone Takar YouTube channel. Ja, ja. Bye. Poba jaga so pítobong, sokké Poba ébong sé kato, Poba pi ébam na halal é tung, sokké bojéko mote mabong. Sokké bojéko kamabong sokké arang lo, odokké le okaiko idung, ago dong gítak bong baru. Odokké aru silo ngo duibar kikabong gínam. Odokké silo jaga kídí sé ajok narang lo dung gínam pira ebar. Ago do odokké duk naré mangai, supak naré adu. Odokké katil dutoka. You are my first, जब से तुमको देखा है, मैंने खुद को जाना है। Oboxexot palu ami Tini Mile ghat. Oi, odokké supak ngolu pítobong, Tini Mile ghat sé, odokké level picnic donné doríma dung. Odokké sé school yang asin picnic dokap gíné doríma, photo marine, bapre. Odokké back camera okka gel tobi pen, nolu katil dutoka. Mukmana majono, oino masi no dubo, oino masi no lango. Dungkol dunga lamabo. Kapi dusong. Gari bomna bomna picnic dokap gíné. Angke to arang arang asé. Picnic dokap gíné, bapre. Kola iba iba sola bo. Heavy pura party. Tini Mile ghat sé. Píng jagam kanggotobong supak. Supak odokké ngolu gíkandung kubong sokké, dékko ainé ainé jagam kato odokké. Pasam katobong, supak odokké ngolu gídak kubong odokké. Video sém kapop kato mílo nolu like bilang, odokké anup gíaro mílo subscribe lík bilang odokké. Odokké Mising régam írroi. Asinang onam.